Kale beno. Ya. Kale ne ewlad o, ne tewlan o. Sivîyê nêsîne o beno. Bêvû çi mîletê. Karo ko. Beno serinde. Nêsîne o çirayneno. Sonde ano pala wîya, jû erzeno na hetê çêberî, jû erzeno o hetê bînê çêberî, werte xo rano wa nêsîn moreno tabî. Nêveneno ya. Tabî. Dest. Dest ra ya. Itka o pozeno, ware keno zerveçî weno. Jû layekî kî zê na umide mi sono uza de vecîno. Layek. Vecîno na kal de nun weno, zerveçî weno. Eke roza ke weno, kal vêsu maneno tene. O vano ke mi tim no vêşey mendene. Ew hem vêsu mendo hem kî qe nêmendo. Ne, nêvîneno ke mêrik uza no? He. Tehrinde duzdenî tey weno. Vay. Tey kî sono mal. O ayrî nîyo. Ha. Lak tey sono mal. Bira were vacî, roza jûye beno binê vîyale, lakî tey sono mal. Ben kuno ra kal tîz keno. Kal. Tîz keno bira were vacî, lak esneno. Unca biska o pozeno, roza bîne unca vêsu mano. Roza hîrêyine nîyada ke zerveçî rê pêz nana, halme layekî destê o fetelna pê guret. Va ke ti cin a ci, perîya kam a ço? Va ke lazê çi. Yaw va ke lazê mi çin ê. Va ke îşte to ke filan ca de tîz kerd binê vîyale, ez tîzê to verta. Ey. Na kayî rûn bê va ke la. Ra ci uza mi tîz kerd binê vîyale. Ya were vacî, va ke ti ke lazê min a. Sodir de verê çêberî. Ez vejîno serê bonî. Mîze verdon qapka to. Qapka to ke damîşê mîza mi bîye ya salona serê ma. Damîşê mîza mi bîye, zon ke ti lazê min a. Ya. Layek va ke he. No kuya serê bon, layek hega uşkere sole biraste. Kerde qapka ho ra. Tabî mîze sora. Tabî. Sale este mîza kalî ver. Layek, layekî kuman. Layek, ka zor de mîze verde. Sale qule kerde hên ke hukimdar. Ey. Sale qule bîye ha, tekna kal vano ke. Mîza mi damîs bena. E, ti ke damîsê mîza mi bîya, lazê min a ha. Bira were vay, çolay keno qapka va. Yeno, leseno vano, ti lazê min a ke lazê min. Vano lazê min a. Layek vano vo, ez o ma. Ti nêşina, çimê to nêvenê. Vano biko ti xerîb a. Cawûn ez nana cayê dêvan o. Rê dest na qapka mi ra nê. Adir tedir. Ka Nê, apo, to rê nîno. Normal a. Sano koka bile mi. Sare cena duk. Baş ağrısı tutmuş. Ya. Bira, were vacî. Ca dê vano, dê nêvano, ez ca dê vûne be. Vano biko. Mal dere saltun mebe. Dere efsa mebe. Dere kutîye mebe. Zor na bena kot be. Layek vano ya bo. Layek vano yo na dere. Çi esto ke no vano me. Beno saneno dere sasu. Be atayî çimano. Nêsindên dano. Hewre de. Suriyeno ra. Vano hey qulo dilin, teyve teyve na ho vano, mal merg zozane miyano, to hado merg zozane mi kerdo xa. Çiru çikmo erdeno layik, layik erdeno dey. O erdeno layik, layik erdeno dey, layik geri af kerd. Go sufre mi nesira keno. Keno cêb kewo. Mal tenê kota reyme. Kal sono mala me vervetiş. Biko vake weşîye zaf a. Ma tepnarî. Vake bo. Destê mi weşîye ra nêbeno vake. Mal biçer. Neyse. Lewê tewo werde, roza bîne ber sana derê efsa. Hewre de şî amera. Ya. Ya. Hewre surba, hewre cew. Hewre rî afnena, rî afnena, hewre cew veja dem. Vano hey qulo dilin. Teyve teyve na ho, merg zozane mirane sereno. To no çi hal o, çi dezgo, adire mi dowe, çir çik muardeno layik, layik erdeno dey, layik çap. Jo bin kist. Lê çap keno, gosane dey keno tira, mal tenena kunarî. Yeno kal kuna ses des, Dêranê Fetiko vêsa furne de bo ê vejîye. Vano kam ke bîya xapitno male mi be. Roza bîne beno saneno derê qutîye. Hewrêne çayêno ra, asmena tey tu dano are, dep har ra mor milavun dano are, hem ke hukimdar beno. Asab ke. Har ra mor milavun dano are, asmena tey tu dano ra. Lewrê layik xilasîne ra. Lewrê layik xilasîne ra. Hey qulo dilin vano. To no mala alo, merg zozane mi. Belkî bine vîyale de nîsoro. Bira, were vajîne. Çayê mi to mekerde, nêkerde, hên kerde. Çiro çik muardeno layik, layik erdeno dey. O erdeno layik, layik erdeno dey. Ne o yê af keno, ne o yê af keno. Qefêlîne urena. Dêb mest da layike vano ke, ara şîme, unca gulasê bî. Ço ke, vano na porê mi sahte. Sere unano qorê layik ser, hewta ser o da. Qorê layik çirke bo, layik vare zira. Fehmet na? Tabii. Eya. Var mı? Gel sonra. Tabi layikî zor zor zikefeno. Sonra hemna. Vano vîyarê. Ti dena ana qulî ya, yaratme heq ya, layik var. Vana yena ato. Vana ha dena ana qulî, yaratme heq ya. Ê vano ti baba heq kena pêde. Yare zor zor teptena yeno. Destê di gulanganê dêrî pamneno, ser keno gire, vano vîyarê. Ti dena ana qulî ya, yaratme heq ya vana. Dena ana qulî ama yaratme heq. Ti ra heq kena vana raw. Bê çi mera yara da. Hîna awe de vano ke saete misale bireme. De vano. Misale dano de. Îşte. Vano, çimê pîyê to mi vetî. Ma ha berde kerde qutîye, cenîya mi bombe nun pozena. Ti cêre so, yenî ra asewo. Kamame. Emro. Yenî ra asewo. Bade yê çixa ke sonê o, vanê yenîyo boyîn. Ti vaze ke karî se mi çin dê, mi na yenî ser mi ra awa o bure. Eke awe buye, vîyarnê ra sinda boyîne ra asena. Ma vatene sinda boyîne. Ti vaze sinde to ke wes. Karî se mi çin dêne, murdik sinde to buer. Motor gider, motor. Verena ra so. Gider motor. So. Sero. Belki de kabul. Bas. Belki verdero. Aftey mîye verdero. Ha, u. Çevero zanae. Rake, uyo ke akerdo kî, çave, serma awlanî, dermarsa, rast perde ser, yenîya mi nun podar ama destê o derke, qutîye bize, rabe, amana ke ser me ra meverde, welam be to ro bo. To enke derman tarî mi ra, çime mi tarî bî. Vergo, vergo ra meverde berte to ro vana. Ver vano to hunde ke vatayne, çene mi gunay ware. Mîye, mîye ra meverde, welam be to ro bo. To haftey daymî mi, çene mi day ware. Yê winda ame, aftey daîme ver vano. Yeno sinde, sinde ke henî vano. Feqet yê vano ke, yenîyo ke boyîno uza tiri çiqmû ver, çiçike, pere çiçike, vîze awaye yenî kî vîze. Qutîye ke bîya çimanê pîyê wa ke beno weswas. Lakin çitur ke qesey kerd hem şî guret astorî bîye gur. Mal pêre vida yatmî. Kar yeno teber sono zerre. Vano kam ke bî malen be. Mal ber tabî seveşîya. Mal beno hêrs beno. Biko vano weşîye çin a. To no wextê malî yo, no wextê çî yo. Dira hêrs beno vano bawo, hêrs mebe vano, weşîye zaf a. Destê mi dira nêbeno ama ka zano ke mal mirdo, ca de vure ser o. Key guneno. Nune o ke wenê, laj vano ke, bawo, ez ke çîyê vana de vu verî, nas kena. Ne, vano ke na çimê to ana doxme ve nîyabî, ya kî devu vetî, ê vano biko ez to ra se vajî. Sa ke yê fe mi gena ti. Yê fe mi gena. Vano bawo ez ke çîyê ve yê devu verî, nas kena. Vano haya. Sese mi ne gosu verde nano ro. Vano ney gosê Debesî yê, ney yê Cewrî, ney gosê Debeşe. Çimanê pîyo keno pa, keno di. Awa re perre teyde ra keno di, beno xort. Vano biko çêre vinde. Ew tomay. Çewres ola de kal bena, çewres ola. 39 anahtarî dano ci, kilîtê ci ola ci nêdano. Kal ke sono ma, layek keno ra bira. Tibi tibi o bîyo çi çin o. Ola cîyê kilît çin o. Meraq keno. Eya, meraq keno. Meraq keno. Yeno ci pê. O ke sono ra qayt keno ke. Kilît to werte ese acile. Kilît keno ra. Su ser o. Roza bîne sono ma. Unya ma di ben. La çebe keno ra ke, çi ra keno. Pade xam tever û nalmux birnen. Nalmux. Bira hewze şema. Hewza jûye kî zernena. Layek bestê ho cinit şeme, bîye şeme. Be cinita ho zerne, bîye zerne. Bîye zerne, be hewre bay. Va ke kavmî çen o? Pîs. Pîs. Sunde mal ard. Hona kala do do. Va ke biko to bîye tika ho tika engera. Va ke darîye birna. Darîye ame ra hasa va ke. Karî birna. Çeme ra birna. Pêra amey ra zon, va ke hasa jû ke. Ma bêska nê medo. Biko va ke rê ra ke misilê mi de. Ke ra ke hem cinita şeme hem cinita zerne. Biko va ke lesa ho pure be. Merem ke lesa ho pure be. Çar roza bere kilîsîne va. Mi ve tonîyenî, enîyo ke. Tabii. Mi ve tonîyenî. Lesa ho pure be. Neyse. Nê roza dîne kalma be be. Çi lesa ho zerne, şeme, lesa layik pêro şem dîne ba. Ba zerne, zern dîne ba. Hadi. Lajê kinde o ke. Pay sera sunde kayma var, nino ve çîyo ve. Va ke baba dire nino. Esna. Ya, ah. Va ke biko ez kokimû, vare mi zê lapû gure bizme. Seke tey bas neke. Sey bas neke. Va ke biko, ma çitor î? Va ke aftor ke zerre de yey bideme. Heq be zerrî bideme. Ez o vîna to ra va. Va ke aftor to nêzano. Bi têvanê aftorî vindo. Bimira. To rê kewm qutîye. Tenga to ke ame, qutîye ra meze ya vaze kal perat, o aftor. Unca o aftor. Kota yaxine dewe, ci ra bum de unca qutîya o ke dî kelî, beno vîn. Esna? Esna. Ha, ci ve heq ve zerr key. Di tel un key qutîya. No şî, şî ke şane celebê pasay verdero. Şane. Va ke no ma celebê kamî, va ke yê pasay. Va ke kabrê mi nêvana. Va ke pasa mi sereke. Va ke poste ceno, gost dano to vaze mero. Va ke hay hay, lapê zerr ney di kabir gure, cefe gost da dey şanî, kurrike untî ho, o poste. Bî çetelek şî dewa pasay. Yaxine dewe ê çêbi muntî. Çi, çê daka bere, çê bere daka pîle. Va ke daka pîle. Mi memnun nêkena. Va ke derde mi derde na çetelek. Ez o kokim. Kam mi fetelneno ke ez î to. Va ke daka pîle. Pere lapê de. O, va ke ca to kerdo. Ca benî aftorê to kerdo heyva. Va ke daka pîle. Çesna da. Şane nane nêceno yanî qezû rê, çergû rê. Va ke pasa qezê ho estî. Şane ke ceno, seno qezû. Va ke daka pîle, ana lapê zerrî don to, so vaze zu feqîr keçelek ame. Çê ma vano ke qezû dane mi, gore çê eyne vaz. Va ke, peki be çi yê? Va ke daka pîle. Xêr a, serra? Va ke xêr a. Va ke zu keçelek amo çê ma. Vano pasa ke şane qezî ceno, ewelê yew sond. Pasay va ke la to mêr venga ci de bîya. Şî na weke ve teteleke wa pese. Va ke teteleke. Qezî çiraynena. Ma va ke ya pasa were beno. Pasa beno. Ver. Ke werte qezû. Sofi qezî o ver. Sana yamazî. Çem yeno, şî kinde o vekî, o da çemî re sewq dano. Bereqi de? Qezakîye gir, bolmîş bîye gir. Ey. Cebel bî. Roza bîne, ya bîne cebel bî. Fakat va ke, bere mi meguye, o me. Korkudan çekip. Pasay kenana wa va ke erê, jîye bêrena tetelek dime çeyo. Çer. No dano qeziro, no sekeno, bira. Sira mi rê nano? Va yine kopki. Kime bana alsın. Boşuna bana alsın kızı. Kızı bana? Kızı bana alsın. Bat meke qize şî. Qize şîye. Ey, aman öyle. Da çemey sere nîşte ro, na ra ke laek veja, kinde o ve çi laek o, ze zerrî çem yo da, wa da çem re qezela bî re girdiye. Çêneke gune ware, bolmîş bîye. Û zira ame çêneke kerde se, çêneke ame çê, va ke bao, bao. Teteleko yesir. Gore çêneke çê rê nîştî viro va ke. Pilêne o saya kerdî. He. Va ke, qezela bîne bombe, gebedî. Bombe? He. Zerrîya çêneke kota çete. Ha, mosta ikra. He. Ya, o va dîre roj ne. Efendim, qadî, muftî o. Ben kerd re suke va ke çênê to pîlê, vera sirayê ra ke kam ke vîye ra, mendîla wa este ser deyne. Tabî heyete o dewa ho. Vera siraya pasaya bêrî ra, pîle est lelî ser. Ortena ez qarî se. Qize qey çeç ser nest. Kel îre rey. Unya çeneka qize çeç ser nest. Tayne va ke kam mendo, kam nêmendo. Zerre aya mîre esten gan. Tayne va ke tetelek mendo. Tayne va ke ya o mederîş yo ay vay. Ya. Tayne va ke, ya ol kule heqî yo. Ol kule heqî yo. Tetelek ver ra, çêneke este ser mendo. Va ke yanî ceynena. Ra îreyne, pasay va ke bire daro, bine daro. Bîya ci berde qubçe qezu. Tazma. Ya. Beyve nî nûre mine ke. Beyve dî mi ke. Efendim, ben söylem. Evet. Tella seremî. Ha, Feliha devam edin. Ne, senlik mi? Biqedîyo o zaman. Senlik mi? Yefa biqedîyo. Ya, o vacine. Evet. Pata beno nêwes. Pata beno nêwes. Yanlış. Vanê çi rind o, hawa zimzimî. Ya. Saete netî. Vano o vîra kede. He? Vano yanlış şu emri. O kam o vano? Emre vano. La tetelek beno nêwes vano. Ya vana ceyme, o ki ceyme re bîno. O yarın öbür bölüm. Emre, mi xatirê Heqî sane Emre. Mi rifte bu, tanika mi bol nîme. Bake biyare ci de pasa ben mi we. Çi? Dönsene. Lele be Qadîr astor guretî, astor. Çetelekî bake zozu kurtek mi ya. Ez hîç şey. Tekte çi rîye o nêceno, rî ci nêdanê. Ya de bebinente. E, va ke o çinay bekle keno. Xarma wa va. Va ke vano ke zu kurtek biverê mi, ez hîç bimeso. Sona awa Zimzimî, sa Demekî ra. Wê vano Çetelek, çero mi ra awa Zimzimî, sa Demekî ra. Nere vano, o astoro ke pê çêver de miyane bîyo kul. Çi de ka da beno beno. Dano di merna qene serkî nîseno. Vere o keno hetê qena astorî ku. Domanî sul kuyne ba, pekay kene, tezek kuyne ba kuno di. Terana astorê o keno zî na. De asmu rozî vêseno. Sono ke ba habere qera denîz, ara denîz de. Bekle kene Lele be Qadîr a. Yey nas nêkenê. Eke la, bira vano, çinay bekle kenê? Vano, pasa nêweşo, awa Zimzimî, sa Demekî. Biyare vano, beno weş, ma ne tewre mecikune. Vano, ez ke biyarî sima, ti zanê, vano, ti vaze, yey dame to. Vano, nala astorê o komsur non qena vîra. Qilawno o komsur non qena vîra. O qede sima ajan, to anê yo, biko. Û dano temre, awa di sa Demekî ano, dano di, gene yenê, qey yenê. Ê, çetlîye. Çetelek unca yeno kuna nat, nîseno ê bergîrê o qele serkî, doman sul kuyne, pa pekay kene, weliseno kuno punke qedû. Kuno punke qedû, zaman kuno werte. Na vay pasa de herf keno. No pasa. E, o rind vano. Pasa ke herf keno. Ney unca ma sone herf tey. Lele be Qadîr a. Sone. No Çetelek unca cenka vano, zozu kurtek mi rê bî, ez zî çî. Unca sono, unca de axirê nane, pizir ke miqesey ke, unca henî sono kuno werte suke, eskerî qir keno. Roza dîyine kî qir keno. Roza hîrêyine naza de beno dirvetin. Zeke beno dirvetin, pasa mendîla xaricî gire dano. Tede vano dênigo kam ke. Gire dano, tabî yaredîyo. Yeno sono punke o da, kurik newindeno poxta. Vana erê so, ma awa koçê sit bîzî, yanî o koçê sit. Tas ke gena sona, ya de, vana dayê, o Çetelek nêweşo, vano mi rê koçê sit birusno. Gurme. O unca pers keno, vana ya, tiko vana. Bake vana koçke sit biderime, Çetelek nêweşo. Wê vano mi serê Çetelek teto keneme. Çetelek îse keno, sit bero, Çetelek buro. Buro, ma gurena ra. Ti nêvirasit. Zerre ho vêseno. Dovenîya pasay fîndika sit kena di, yena sona. Sona ke ti şêro ke. Kalorî serê de hason ro de vêseno. Uza gunena ware, o mîstena gêrda pasay. La keno, kena wara, gêrda wara. Kenê têra, awe kenê fek ra, fek nena sona, vana pasa pasa. Heqa verê to wela. Yaw, ti Çetelek o, to penî ro zerre de. Hama bozeno. Bozeno ke rast pêşkira ke. Dilek de gireva pasay uyo. Eke o bi uyo, Çetelek bi uyo. Hal ben pers kenê. Ez kî rahatsız û mixatibê to nêkerd. Hal ben ke pers keno, vano ya hezretê pasa. Awa Zimzimî, sa Demekî kam to rê hane? Vano Lele be Qadîr a mi rê hane. Vano înan de yînu bîya meyte qene sul ke. Eke nala astorê mi qena jû ra nîyo, kozî ke qilawunê mi qena jû ra nîyo. Serê mi pure be. Vano haya. Sor venga zindano, Lele be Qadîr Han. Ben keno ra dewe unca. Vano kindano veze suk bê, kune ra tebê, vano biko. Kena o suk kere, uza de çi bibo? Keno suk kere rac. Nala astor no qena vîra, kozik no qena vîra. Henge cawur ben astora jüye keno ve su jüye keno tiyo. Lele be Qadîr a pa girêdano, çir vir keno, newe de de Çetelek keno, sanke çiye hore, ti menda ma rê, êrek vate dorğîya, dorğîye. Wan nêzano. Wan nêzano rê ki yê to kede xelet a. Ha, heya.